مبده. هن چی آخه؟ ایته خورم چی لباس دوکوندی. هنه چیه مگر پری جان؟ خوشتیپه آدمه ره چی فرقی کونه؟ شلوار دوکونه یا تونکه؟ خوبه ده، زیاده نکون. او کمرقیشه چره اوتو دکشه‌یی؟ هسه تی معده فوگه بیرون. کاموایه چره دوکودی شلوارٚ میان؟ پری جان، ان شانه عرض بزرگه. تو گومان کونی کی می کمرقیشه دکشه‌م و کمر تنگه؟ مثلثی هیکل نیده بی تا هسه؟ سابق جوانی وختان کی محرم شبانه کوچه جا اموییم، مردوم گومان کودید علم آوردن درید. بیدم، بیدم. اون علمٚ بوغایم من بوم. چون تا دوباره، دوباره دیگه. اون علم چی؟ بیدم، بیدم. اون علمٚ بوغایم من بوم. چون تا مره فرسه‌یی جه چند قدمی تونده تون سلام دری. ای پئر شبی، تره یاده چند بارم بامؤن بوغایه بیگیرم خوشه دم، بوغا بوگه پره. ایته دردقه کی بیسه‌ییم دروازه اوسون، مردوم یواش یواش شوئون دیبید بودورون. یکو پری ایته سوغلمه بزه می تکه بوگفت: مبده، او مرده، او مرده. کویته؟ خو ابرویه بوجور گیفته، او طرفه ایشاره بزه بوگفت: اون ده اون، کولا شاپو بنه، پالتو دوکوده. گه گیله قصه ایته بهانه‌یه. آها، آقای فکرآزاد کو؟ اونه. بیدم بله، آقای فکرآزاد هه جمعیتی میان شوئون دره و ایته بلند پالتو دوکوده کی تا انه پا مچٚ ورجه امویی. ایته کالو کولا شاپویم بنه هچین پوارو. آقای فکرآزاد پورزمات خوش شناختیم. همه جور هنرٚ میان ایسه بو. جه شعر شاعری بیگیر تا فیلم چکونی و داستان‌نویسی و خوانندگی. آخرم نفهمستم چی کاره. من هرچی گفتیم اون دنستی. هر جا شویم اون ایسه بو. جه انجمن شعر بیگیر تا استاد. هه جمعیتٚ میان مره دخشاردم و بوشوم جلوتر سلام بوکودم. به به، آقای مبده، شب بخیر. شیمی شبم بخیر. کنسرت تشریف باورده‌یید؟ نه، بامؤن کوله‌گیری. اگر شیمی مزاحم باشم، او طرفٚ روبار بینیشینم. خوشحاله، هوا جور تگا، یعنی، ایده دستم شوب زنید. انقدر خجالت بکشیم کی حد نشتی. یعنی، ده خجالت مره کشنده بو. ترانه کی تمام بو. خدایا، اگر بریزی نذر کونم کی اونه ببرم مشهد. یواشی می سره راست کودم، بوگفتم: پری جان، مشهد کنسرت ممنوعه. پری کی می صدایه بیشنوسته ایده ایجگره بکشه، بوگفت: مبده. گمانم هه ایجگره صدا پسی ده فرزین‌نژاد حتما مره بیده. بوگفتم: پری، من کویه ایسم؟ مردومٚ دستٚ سر مبده. مردومٚ دستٚ سر چره؟ مرغانه بوکوده بی، خأیید باوری تره جایزه پا.